Shaqdui zanqdui dui-eu gar nae bibuq-ir nya-eu zaqmiq aqbur. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar yahaw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Ngar bala heu siq-eu lafkhoer khar ghaenya-eu lof-aer, aqma-euq garkawv-anr naeq-aer tafler-awr nae ngaeq-anr-awr nae Yurdav ma laer aertaq-euq lof-aer, heujaw khawfni tiqjaw pyeuf-eu ma arlawq. Bala heu siq lafkhoer heujaw arsaq saq-eu keuvlar-euq mae arlawq. Yaerbof yawoer lafkhoer Irsaqtav laer kur-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq-awr nae dzawgeuf lar ma arlawq. Ngar Irsaqtav-euq garkawv yawluiv luiv laer ja ma arlawq. Aqhaq soeqlur laer kur-eu ghaq sanqpaq geuf-awr sursaq meuq-anr baenae dzoeqdzaq mrluf ngae, aqyawf miqzaq sheuq mawf-eu mirnae, ngaq-euq mirkhanq-anr jawr-eu ghawrmawr shaevdzeuf muiq-eu zaqmiq aqbur deuq ngar jawrgar bi lar-awq laer dawq bif-euq mae arlawq. Zaqmiq aqbur khoermyavni uiqlar taq-euq gar nae, Yurdav-euq tsawrhaq Mawrdaqgaer nae ciqcu huiq taq-euq myavpyawq hawr nae ghawrmawr shaevdzeuf muiq-eu lof-aer, nuima khawfni muiq-eu Irsaqtav-anr baenae sanqpaq aqyawf nymrdanq bigeuf-euq mae arlawq. Tiqpov-aq, tsawrhaq nyiq ghaq sanqpaq-anr lavsaef-eu laer bawqdzaq-eu garkawv-anr baenae Mawrdaqgaer yasiq nya-awr nae, Irsaqtav-anr baenae aernaeq-euq mae arlawq. Sanqpaq tsawrhaq khoer nyiq ghaq-anr baenae bisaef-awr, garkawv khoer sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu pardmq-anr baenae bibof anr taq-euq mae arlawq. Khoernar, Khaqmaq laer myanr tiq ghaq-anr baenae taqhuiq-awr nae, aqyawf-anr baenae aqyuif bigeuf-euq mae arlawq. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-anr baenae yawzeu yabaw naeq-eu mae. Aerkhawfni, Mawrdaqgaer-aq, aqyawf-anr baenae yawzeu maqbaw naeq, uqduq maqtanq naeq-eu mirnae, aqyawf tsanr caev ngae maqga mof naeq-eu mirnae, Khaqmaq heughaq Yurdav tsawrhaq hawr nae Mawrdaqgaer-anr baenae nuima paer-eu mae arlawq. Khoermirnae, Khaqmaq, sanqpaq-or, mirkhanq heu khanq-eu lafkhoer aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca-anr maqdur-eu tsawrjeuq tiqjeuq jawr nga. Aqyawfmaf sanqpaq-eu dawq-anr khawfni maqnarhaq nga. Nawr nuima tsaq-eu taf nar, tsawrjeuq heujeuq-anr baenae lavpiq lavbyovni nawr dawq bif-awq laer aernaeq ler-euq mae arlawq. Sanqpaq-aq, Khaqmaq-anr jan-eu mirnae, nawr janrmawf-eu lof-aer janr-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Khoernar, mirkhanq doeni dawq bif-awr, Yurdav tsawrhaq-anr baenae ha diqsaef mawf-eu lof-aer diqsaef nya-awr, aqyawfmaf-euq pyurshuir myawqganq khawfni ha yurgeuf mawf-eu lof-aer yurgeuf nya taef-a laer dawq bif-euq mirnae, zawr-awr noeqshaq noeqzanq-awr guv duidui-eu lafkhoer dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar duidui-euq mae arlawq. Mawrdaqgaer-aq, Yurdav-euq tsawrhaq maqya shirbyov jir ni sanqpaq-anr, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq danzar pi-awr nae tanqshar ler naeqlaf laer Irsaqtav-anr baenae aernaeq-euq mae arlawq. Mawrdaqgaer Yurdav-euq tsawrhaq-anr baenae ghaq bif-eu mirnae, dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq smq nan sharkeuv laf ngae tiqjawr, Irsaqtav, sanqpaq jawrgar maqle khmq-eu zanr jav-eu khawfni, ngar ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq le ma. Ngar shir nar khawfni ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq shir ma laer noeqtsaev-awr nae sanqpaq jawrgar le-euq mae arlawq. Irsaqtav sanqpaq jawrgar le keuv ngae tiqjawr, sanqpaq nuima tsaq-awr, shuir gawqyoeq baf dir-awr nae, nawr aqgeu jeq sharmawf nya-a. Ngar ngaq-euq mirkhanq tiqpav khawf bifnaeq ma laer aer gar, Irsaqtav, nawr nuima tsaq nar, ngar jawrgar Khaqmaq sheuq-awr nae cifkhawf dzaqle naeqlaf laer shar-euq mae. Khoerngae mir cifkhawf dzaq ngae, Irsaqtav, Khaqmaq sheuq-awr nae nishawq nan khawfni cifkhawf par dzaqle siq laer sanqpaq-anr baenae shar-euq mae arlawq. Nar sanqpaq dzaqle taef-a laer aerkhof naeq-euq mae. Khoerngae mir-aq, sanqpaq yufkhawf maqyuf khavler-eu mirnae, sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu pardmq-anr baenae aqyawf yagui-euq mae. Aqyawf maqya shirni cawba-euq Mawrdaqgaer-euq garkawv-anr baenae guikeuv ngae tiqjawr, aqyawf lafsawq tiqjeq maqya bif-a siq laer aqyawf-anr baenae noeqler-euq mae arlawq. Nishawq ngae nan-aq, Khaqmaq paf gheu saef duq laeqhmq-awr nae, Mawrdaqgaer-anr baenae yapov-aq gheu saef ni gharduq sanqpaq-anr baenae sharler-euq mae arlawq. Sanqpaq Khaqmaq-anr baenae yamawr ngae tiqjawr, ngar tsawrhaq tiq ghaq nav-anr baenae taqhuiq naeq mawf nar, aqjox-aer janrnaeq-eu tsaq nga laer Khaqmaq-anr baenae narhaq-euq mae arlawq. Khaqmaq aqyawf-anr baenae aermawf-eu jeq nga laer noeq-awr nae, nawq-euq maeqtsoeq bidm mqtav, manq-anr baenae bidziq-awr nae, meuq-eu tiqjawq bican-awq laer aerkhof naeq-euq mae arlawq. Sanqpaq, nawr aer-eu lof-aer Mawrdaqgaer-anr baenae janrnaeq ir-awq laer aernaeq-euq mae. Khaqmaq-aq, shafdawr shafma gani ga ir-awr nae, Mawrdaqgaer-anr baenae yajanr naeq ir-euq mae arlawq. Khoerngae mir aertaq-euq lof-aer, sanqpaq hawr-eu Khaqmaq Irsaqtav naeq-aer cifkhawf dzaqtaf lof ngae, Khaqmaq Yurdav tsawrhaq-anr baenae bisaef jir mawf-eu garkawv, Irsaqtav sanqpaq-anr baenae dzawrnaeq ngae tiqjawr, sanqpaq nuima paer duidui lar-awr nae, Khaqmaq nae Mawrdaqgaer-anr baenae paf gheu saef-eu laer janr taq-eu gar, Khaqmaq-anr baenae bi paf gheu saef-euq mae arlawq. Iqnan keuvni smrsiq-eu bala-anr baenae Yurdav tsawrhaq yawqkhov navluf, Irsaqtav nae Yurdav tsawrhaq-anr baenae bibuq ir naeqlaf-euq gar nae, cawba naeqlaf-euq gar nae noeqkeuv-eu yawbui, lurgha caergha-eu paf dzan javluf-eu mae arlawq. Aqduimaf iqnan yagaq-eu garkawv-eu gar tafler-awr nae, smq kawv byanni tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Heu smq kawv taef-aer maqngeur-eu, yawmyaq kawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv jav taef-a arlawq. Ardanq bae kawv-aq, Aqda Miqyaer-anr baenae aqter sharpov-eu nga laer mawrlar-euq mae. Aqyawfmaf Mawrdaqgaer nae ghaq bif-eu lof-aer dzardzaq sheuq-awr nae smq nan keuvni, aqyawfmaf Aqda Miqyaer baenae guiqlanq shar-euq mae arlawq. Hawr nae nyiq kawv tiqkawv-aq, Aqda Miqyaer-aq zaqmiq aqbur-anr khawfni zanr huiq-eu gar bimr nyani gharduq tserdov nya-eu nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Smq kawv tiqkawv nga laer nga-aer mae-iq, Irsaqtav yawqha-eu tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq shirpeuq-eu gar mawrlar-eu mae arlawq. Yahaw-awr yanarhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq yawqghaq navluf-anr keuvluf laer arsaq saq ma.